ହ୍ୟାଲୋ, ହାଏ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର। Welcome to back my YouTube channel Chikita Pan Lifestyle. ତ ଆଜି ଛୋଟିଆ ବ୍ଲଗ୍ଟା ଚାଲୁନ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ତ କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସମସ୍ତେ? ଆଶା କରୁଛେ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ହେଇକରି ଥିବେ। ଆପଣମାନଙ୍କ ଭଲ୍ ପାଇବା ଆଉ ଆଶୀର୍ବାଦ ଥିଲେ ମୁଇଁ ବି ସବୁବେଲେ ଭଲ୍ ଥିମି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଆନିକରି ମତେ ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲେ ନ ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ୍ରେ, କାରଣ ସେ ବି ଟିଟଲାଗଡ଼ର ଏ। ମତେ ଯେହେତୁ ମୁଇଁ ହଷ୍ଟେଲରେ ଥିନି, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମତେ ଆନିକରି ଛାଡ଼ିଦେଲେ ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ୍। ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ୍ ହଉଛେ 1-2 କିଲୋମିଟର ଆମର୍ ହଷ୍ଟେଲରୁ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି। ତ ମୁଇଁ କହିଥିନି ଆମର୍ ସାର୍ ମ୍ୟାମ୍କେ ମତେ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଯିବାର୍ ଅଛେ ବୋଲିକରି, ତ ମୁଇଁ ଛୁଟି ନେମି ବୋଲିକରି, ତ ଠିକ୍ ଅଛେ ଯାଉନ୍ ବୋଲି କହିଲେ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ପଲେଇଥିନି ଟ୍ରେନ୍ ବସିକରି, ଟ୍ରେନ୍ ଆସ୍ଲା ପରେ ଭୁବନେଶ୍ୱର, ଆଉ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଷ୍ଟେସନ୍ରେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସକାଲୁ 10 ବଜେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଥିନି। ଯେହେତୁ ଦୁର୍ଗ-ପୁରୀ ବହୁତ ଲେଟ୍ କଲା ପୁରା, 9 ବଜେ ପହଞ୍ଚାବାର୍ କଥା କି 8 ବଜେ ପହଞ୍ଚାବାର୍ କଥା, 2 ଘଣ୍ଟା ଲେଟ୍ କରିଦେଲା, ଜାନିଛନ୍ କିନି। ପୁରା ମତେ ଡକ୍ଟର ଦେଖାବାର୍ ଥିଲା, ଦେଖେଇ ନାଇଁ ପାର୍ନି ନା। ତ ପୁରା 10 ବଜେ ପହଞ୍ଚିନି। ତାପରେ ମୋର୍ ମୋବାଇଲ୍ ଅଫ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା, ତ ମୁଇଁ ଚାର୍ଜ ବି ଛନେ କର୍ମି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଲିଫ୍ଟରେ ଉତରି କରି ସିଧା ତଲ୍କେ ଆସ୍ନି। ତାପରେ ମୁଇଁ ମୋବାଇଲ୍ଟା ଚାର୍ଜ କଲା ପରେ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଫିଡ଼ିଓ କର୍ନି ବଲେ ତ। ଯେହେତୁ ସକାଲୁ କିନି ମୁଇଁ ଅଙ୍ଗୁର୍ ଦୁଇ ଚାର୍ଟା ଖାଏନି, ଆଉ କିଛି ବି ନାଇଁ ଖାଇଥିନି ନ, ରାତିରେ ବି ଭାତ୍ ନାଇଁ ଖାଇଥିନି ନ। ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଖାଇଦେବ ବୋଲି କହିଥିଲେ, ବାକି ମୁଇଁ ନି ଖାଇନି। ତାପରେ ମୁଇଁ ସେନେ କିନି ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଘଣ୍ଟେ ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ୍ରେ ବସ୍ଲା ପରେ ମୋ ବସ୍ରେ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଯାଇଥିନି ବରମୁଣ୍ଡା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ। ଆଉ ବରମୁଣ୍ଡା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡକେ ଆସୁନ୍ ଆସୁନ୍ ମତେ ପୁରା 12-1 ବାଜି ଯାଇଥିଲା, ଆଉ ବହୁତ ଭୋକ୍ ବି ଲାଗିଥିଲା ନ ମତେ। ତାପରେ ଖାଲି ମୁଇଁ କିନି ହେନ ଜୁସ୍ ଟିକେ ପିଇଥିନି ରାସ୍ତାରେ ବଲ ତ, ଆଉ ମୁଇଁ ଇଟା ପଲେଇ ଯାଇଥିନି ବରମୁଣ୍ଡା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ। CM ପାଖେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ଟେ ଦେଲା ପରେ ମୁଇଁ ଇଟା ପଲେଇଥିନି ବରମୁଣ୍ଡା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ। ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇଆଡ଼ୁ କରି ହିଁ ଯାଏସନ୍ ଇଟା, ଯେନ୍ମାନେ ବି ଚାଲିକରି ଯାଏସନ୍ ବରମୁଣ୍ଡା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡକେ। ଆଉ ସେ ମେନ୍ ଗେଟ୍ ବାଟୁ ତ ଖାଲି ବସ୍ ହିଁ ଏଣ୍ଟ୍ରି କର୍ସି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଚାଲି, ଏତେ ମାତ୍ରାରେ ଖରା ହଉଥିଲା, କାଣା କହେମି, ପୁରା ଯେନ୍ତା ଲାଗୁଥିଲା ଯେ ନି କହନ ରେ ବୁଆ, ଖରା ପୁରା ଭେଦି ଯାଉଥିଲା। ତ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆସ୍ନି ବରମୁଣ୍ଡା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡକେ। ଏଣ୍ଟ୍ରି କଲା ପରେ କିନି ସେନେ ବେଗ୍ ଚେକିଂ ହେସି, ତ ବେଗ୍ ଚେକିଂ କରବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଦେଇଦେନି। ତାପରେ ମୋର୍ ବେଗ୍ ଧରିକରି ମୁଇଁ ଭିତରକେ ପଲାନି, ଯେନେ କି ଉପରେ ଆହାର କେନ୍ଦ୍ର ଅଛେ, ସେ ଉପରକେ ଇଟା ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆସ୍ନି। ତ ଆହାର କେନ୍ଦ୍ରରେ ମତେ ଯେହେତୁ ଖାଇବାର୍ ଥିଲା, ତ ଆହାର କେନ୍ଦ୍ର ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଦୁକାନ ଦୁକୁନି ସବୁ କିଛି ଅଛେ, ଆପଣମାନେ ମିଠା ସିଠା ହଉ, ଭେଣ୍ଟି ହଉ, ଇୟାର ବେଗ୍ ହଉ, ସବୁ କିଛି ଆପଣମାନେ ବରମୁଣ୍ଡା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡରେ ପାଇଯିବେ, ସବୁ କିଛି ମିଲ୍ସି। ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆହାର କେନ୍ଦ୍ର ଅଛେ, 5 ଟଙ୍କା ଟିକଟ୍ କାଟିଲେ ବେଲେ ଆରାମସେ ପେଟ୍ ପୁରା ଖାଇ ପାରବେ। ଆଉ ରହେବାର୍ ସୁବିଧା ବି ଅଛେ, ଖାଇବାର୍ ସୁବିଧା ଅଛେ, ଲକର୍ ବି ଅଛେ ବେଗ୍ ରଖବାର୍ ଲାଗି, ଆପଣମାନେ ଆରାମସେ ରଖିପାରବେ। ତ ମୁଇଁ ଆହାର କେନ୍ଦ୍ରରେ ଖାଇଲା ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ ତଲ୍କେ ଫେର୍ ଉତରି ଯାଇଥିନି। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଲୋକମାନେ ବି ଉତରୁଥିଲେ ସବୁ। ଇନେ ଦୁକାନ ଦୁକୁନି ତ ସବୁ ଉପରେ ଅଛେ, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି। ଖାନା ପିନା ସର୍ଲା ପରେ ଇଟା ମୁଇଁ ତଲ୍କେ ଉତରି ଯାଇଥିନି, କାରଣ ମତେ ରେଷ୍ଟ ନେବାର୍ ଅଛେ 2-3 ଘଣ୍ଟା, ତାପରେ ଯେନ୍ କାମ୍ କରବାର୍ କଥା କରବାର୍ ଅଛେ। ଯେହେତୁ ଆଜି ମତେ ଡକ୍ଟର ଦେଖାବାର୍ ନାଇଁନ, କାଲି ମୋର୍ ଡେଟ୍ ଅଛେ ଡକ୍ଟରକେ ଦେଖାବାର୍। ମୁଇଁ ଭାବୁଥିନି ଆଜି ଅଛେ ବୋଲିକେ ଆଉ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଯାଇଥିନି। ତାପରେ ରାସ୍ତାକେ ଆସ୍ନି, ଅଧା ଦୂର ଆସ୍ଲା ପରେ ଜାନ୍ନି ଯେ ହଁ, ମତେ କାଲ୍କେ ଦେଖାବାର୍ ଅଛେ ରେ ବୁଆ, ମୁଇଁ ଦିନେକର୍ ଆଗରୁ ପଲେଇ ଯାଇଛେଁ ବୋଲିକରି। ତ କିଛି କଥା ନାଇଁ ବଇନି। ଆଉ ଆମର୍ ମ୍ୟାମ୍ଟେ କହିଥିଲେ କିନି, ଆମର୍ ସାର୍ ଗୁଟେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଏ, ଆଉ ସେ ମନ୍ଦିର୍କେ ଆଏସନ୍, ସେ ବହୁତ ହେଲ୍ପ କରସନ୍, ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ଦେଖା କରବ ବୋଲି କହିଥିଲେ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଭାବ୍ନି କିମ୍ସ ହସ୍ପିଟାଲ୍କେ ଯିମି, ଆଉ କିମ୍ସ ହସ୍ପିଟାଲ୍ରେ ରାତିରେ ରହିଯିମି, ଆର୍ ସକାଲୁ ଉଠିକରି କିନି ସେ ମନ୍ଦିର୍କେ ପୂଜା କରି ପୁରି ଆଏସନ୍, ତ ସେ ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ଦେଖା କର୍ମି ବୋଲି ଭାବ୍ନି। ବାକି ମୁଇଁ ମୋ ବସ୍ରେ ବସିକରି କିନି ତାପରେ ମୁଇଁ କିମ୍ସ ହସ୍ପିଟାଲ୍କେ ପଲେଇ ଆସ୍ନି ବୋଲେ ତ। କିମ୍ସ ହସ୍ପିଟାଲ୍ରେ ଏକା ରାତି ରହିଗନି ଆର୍ ସକାଲୁ ଉଠ୍ନି, ଯାଇଥିନି। ହେଲେ ସେମାନଙ୍କୁ କିନି, ସେ ସାର୍କେ ମୁଇଁ ଭେଟ୍ ନି ପାଏନି, ନି ଦେଖା ପାଏନି ବୋଲେ ତ, ସେଦିନେ ଛୁଟିରେ ବୋଧେ ଥିଲେ। ତାପରେ କିମ୍ସ ହସ୍ପିଟାଲ୍ ତ ଆପଣମାନେ ଜାନିଛନ୍, କେତେ ସଫା ସୁତରା ଆଉ କେତେ ବଡ଼୍ ହସ୍ପିଟାଲ୍। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ବାହାର୍ ଯଦି ଏତେ ସଫା ସୁତର୍ ବେଲେ ଭିତର୍ ହସ୍ପିଟାଲ୍ କେତେ ସଫା ଥିବା ଆପଣମାନେ ଜାନିପାରୁଥିବେ। ଇଟା ହଉଛେ କିମ୍ସ ହସ୍ପିଟାଲ୍ର କ୍ୟାନ୍ସର୍ ହସ୍ପିଟାଲ୍। ଆଉ ମୁଇଁ ବହୁତ କିଛି ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ କରିଥିନି ନ, କିମ୍ସ ହସ୍ପିଟାଲ୍ର ଟିକେ ନ ଭିଡ଼ିଓ କରିଥିନି, ଯେହେତୁ ମୋର୍ ପାଖେ ଏତେ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ଥିଲା, ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ମୁଇଁ ଯାଇଥିନି, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲେ ତ। ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍ ଯେବେ ବି ମୁଇଁ ଯିମି, କିମ୍ସ ହସ୍ପିଟାଲ୍ର ପୁରା ଫୁଲ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ଆନିକରି ଆସ୍ମି। ତ ଯେତେବେଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ମୋର୍ ଭାଇକେ ଜାନୁଆରୀ 2024ରେ ମୁଇଁ ନେଇକରି ହସ୍ପିଟାଲ୍ ଯାଇଥିନି, ସେତେବେଲେ ମୁଇଁ ପୁରା କିମ୍ସ ହସ୍ପିଟାଲ୍ରେ ଗୁନ୍ଦଲି ଯାଇଥିନି, ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଆନି ଯାଇଥିନି। କେନ୍ କେନ୍ ଆଡ଼ୁ, କେନ୍ କେନ୍ ରାସ୍ତା ପୁରା ସବୁ ଆଡ଼ୁ ଅଛେ କିନି, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ପୁରା ଗୁନ୍ଦଲି ଯାଇଥିନି। କିମ୍ସ ହସ୍ପିଟାଲ୍ ତ ବହୁତ ବଡ଼୍ ହସ୍ପିଟାଲ୍ ଏ, ଆଉ ହସ୍ପିଟାଲ୍ ଭିତ୍ରେ ଭିତ୍ରେ ସବୁ ରାସ୍ତା ଅଛେ।